On bèl bonjou pou tout moun, on bèl bonswa pou tout moun. Ében, sé silon lè-la zòt kwè zòt ka konèkté zòt. Antouka, kèlkanswa, annou rèsté konèkté épi pawòl a Bondyé. Nou jòdi jou mawdi 22 novanm 2022. Lèson-la, tit a'y sé Pati é touvé'w évè Kris-la. Pati é touvé'w évè Kris-la. Paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Zòt ka fouyé adan sé pawòl maké la, paskè zòt ka kwè twouvé adan yo lavi-la ki pa tini lafen. Poulòs, sé yo menm ki ka révélé ki moun kè an yé. Jan 5, vèsé 39. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Nou ka bòdé épi on nouvo pasaj, on nouvo lèson. Mèsi pa Lèspri a'w dè fè nou byen konprann sa ou tini a di nou jòdi-la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou kay li Filipyen 1 vèsé 21 la jis vèsé 24 la, mé osi 1 Tésalonisyen 4 vèsé 13 a 18 kè zòt konnèt byen. É tini on kèsyon pou nou pozé nou : pou ki tan oubyen a ki moman Pòl té ka atann li twouvé'y évè Kris-la, Filipyen 1 vèsé 3, 23 pito, é évè Sényè-la, 1 Tésalonisyen 4 vèsé 17 ? Alòs, annou li sé pasaj-lasa. Filipyen 1 vèsé 21 la jis vèsé 24 la. Paskè Kris sé vi an mwen, é lanmò-la pou mwen sé on viktwa. Mé si sa itil pou travay-la kè an ka fè la, kè an ka viv adan chè-la, an pé ké sa di'w kilès kè an dwètèt pisimé. Dè dé koté an mwen, an pijé. Mwen anvi pati é touvé mwen évè Kris, sa ki sé plis ki méyè la. Mé akòz dè zòt, sa ki pli nésésè, sé kè an rèsté adan chè-la. É 1 Tésalonisyen 4, vèsé 13 a 18, kay ka di nou : nou pa vé, frè, kè zòt pa konnèt sa ki ka rivé séla ki ka dòmi la, pou kè zòt pa twouvé zòt adan on lapenn kon séla ki pa tini pon èspérans. Paskè si nou ka kwè kè Jézi i mò é kè i résisité, annou kwè osi kè Bondyé ké fè i wouvin pa Jézi é évè li séla ki mò la. Sé vré, mi sa kè nou ka déklaré zòt dapré pawòl a Sényè-la. Nou séla ki vivan la, nou ki rèsté pou avènman a Sényè-la, nou pé ké pran douvan si séla ki mò la, paskè Sényè-la li menm, pou on sinyal kè i ké bay, si lavwa a on arkanj, é si son a twonpèt a Bondyé la, i ké désann dè syèl-la, é sé mò-la ki mò an Kris, ében, yo ké résisité an prèmyé. Apré sa, nou sé vivan-la ki rèsté, nou ké twouvé nou tout ansanm ka monté évè yo si dé gwo niyaj pou kontré Sényè-la adan sé lè-la. É konsa nou ké toujou évè Sényè-la. Kè zòt konsolé zòt yonn lòt épi sé pawòl-lasa. Pòl té tini balan-la pou pasyon-la dè viv an Kris dèpi aprézan, 2 Korentyen 5 vèsé 17, é évè Kris apré viré a'y, 1 Tésalonisyen 4 vèsé 17. Pou apòt-la, pa menm lanmò-la pa té pé kasé asirans-la kè i sé pwopriyété a Sovè a'y é Sényè a li. Kon i di adan épit-la pou sé Women-la, ni lanmò-la, ni lavi-la, yo pé ké pé séparé dè lanmou a Bondyé an Jézi Kris, Sényè an nou. Women 8, vèsé 38 é 39. Paskè si nou ka viv, nou ka viv pou Sényè-la. É si nou ka mò, nou ka mò pou Sényè-la. Ki nou ka viv, ki nou ka mò, nou ka rèsté pwopriyété a Sényè-la. Women 14, vèsé 8. Évè asirans-lasa an tèt a'y, Pòl ka palé dè sé moun-la ki ka kwè ki ja mò, konsi Kris té ba yo landòmi, 1 Tésalonisyen 4, vèsé 14, mé osi kon dé moun ki ké résisité pou déviré a Jézi pou risivwè lavi-la ki pa tini lafen, 1 Korentyen 15, vèsé 16 jis vèsé 18, é osi 1 Tésalonisyen 4, vèsé 13 a 18. Lè ou vwè Pòl ka di lanvi a'y la kè i tini dè pati é dè touvé'y évè Kris la, adan Filipyen 1, vèsé 23 la, èskè i té vé di kè apré kè i mò, kè nanm a'y té pati pou alé viv évè Kris la? An pon jan, a pa sa kè i té vé di. Adan tèks-lasa, Pòl ka di épi mo a li lanvi-la i té tini dè arèsté dè viv lavi difisil-lasa é dè touvé'y évè Kris, san fè pon référans a tan-la, longè a tan-la ki pé rivé antrè sé dé évènman-lasa. Vèsé-lasa pa ka di kè Pòl té ka atann a twouvé an syèl-la apré lanmò a'y. I té klè si sa. I pé ké risivwè rékonpans a'y avan déviré a Jézi, 2 Timoté 4, vèsé 8. An brèf, Pòl ka di kè apré pati a li, apré mò a li, mi Kris ké déviré si sé gwo niyaj a syèl-la pou résisité sé mò-la. É la, i ké évè Sényè a li, 1 Tésalonisyen 4, vèsé 17. Fò nou fè zòt rimaké kè sa ka rivé kè sé moun-la ki maké Bib-la, yo ka fè référans alafwa a sé dé évènman-lasa, alòskè dépafwa yo séparé pa an gran distans, an gran péryòd. Mé alòs, poukwa Pòl té pisimé lanmò-la a lavi-la? Paskè i ké pé alòs anfen pozé dè tout sé difikilté-lasa, san kè i tini a soufè an kò a li, ki vé di fizikman, 1 Korentyen 9, vèsé 27, zò pé li sa. É i ké fè'y évè an asirans sèten dè risivwa kouwòn a jistis-lasa pou déviré a Jézi, 2 Timoté 4, vèsé 6 a 8. Li sa. Asiréman, Pòl pa té vé mò, mé i té sav sa ki ké rivé an fwa kè i mò. Adan dé moman ki rèd menm, wè, vrèman rèd menm, ki moun sa pa jen rivé i tini anvi-la dè fèmé zyé a'y adan lanmò-la pou, jis an moman apré, twouvé'y évè Kris? Ki mannyè kè lidé-lasa ka rédé nou a konprann sa kè Pòl té ka di adan Filipyen-la, sé vèsé-la kè nou li la? Wi, ében, sé si kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, mèsi, mèsi anpil. Pli klè ki èsplikasyon-lasa pé pa tini. Adan tout pawòl a'w, pa ni ayen ki ka konfimé kè kò-la ka rèsté on koté, lèspri-la kay on lòt koté. É chak jou ou ka fè nou konprann sa adan dé pasaj diféran, sa ka pwouvé kè Bib-la pa ka kontrèdi li menm, ou pé pa kontrèdi'w, ou pé pa di an biten alòskè a pa sa. Mèsi anpil, Papa, kè tout moun rivé a konprann sa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.